Ghor notun khulia laga nam para aji morning yate bhat khabole moikhan etia ahikena ase dei. Ghor tu etu notun banaise, this year. Sabi etu ase. Ekdum bhal ase ghor tu. Sabi etu ase. Etu ase ghor. Noksa tu jam dei. Welcome back to my channel. Bhat kha khatam hoise, etia jabole ase. Bhat yate bhal para khai loise, aro jabo. Sabi. Yate ahikena moikhan bhat bhal para khai loise, aro notun ghor etu, notun ghor etu khuli ase, aro etu yate khai kena jai ase. Jabo. Ara na ke, ara ke. Ara chak sabu se chula. Etu ase dei ghor tu.